ทุกอย่างเกิดจากจิต ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ก็อันเดียวกันนี่แหละ จักว่านี่ ตราบใดที่พวกเฮายังมีความรู้สึกอยู่ เอ้า ทั้งจิต ทั้งใจ ทั้งความรู้สึก ทั้งผู้รู้นั่นแหละ อันเดียวกันนี่แหละ ตราบใดที่เฮายังมีความรู้สึกพอใจและไม่พอใจ ตราบนั้นเฮาเกิด จักว่านี่ เกิดคือเก่า จนกว่าจะ หมดความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ นั่นแหละคือจะออกจากห้วงแห่งความคิดได้แล้ว ออกจากห้วงแห่งตัณหาอุปาทานได้แล้ว ออกจาก 31 ภพภูมิก็ว่าไป ไผสิว่าแนวใดก็ซ่าง มันบ่นำเข้ามาคิด จักบ่ จักว่าคำว่าละความเห็นให้เป็น เขาด่าเปรี้ยงๆ เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ซ่าง ก็บ่คิดแล้วมันก็บ่มีความเห็นว่าผิดว่าถูกตั๊ว แม่นบ่ มันก็บ่แก้โต แล้วมันก็บ่อวดโตตั๊ว แม่นบ่ซั่น มันก็ซื่อๆ อยู่กันแล้ว แล้วละความเห็นนะ ละความเห็น ก่อนสิละความเห็นก็ละความคิด ก็บ่คิดนั่นแหละ หยุดคิดนั่นแหละ จักว่าล่ะ แล้วผู้ใดยังไปเชื่อว่ามีผีสางนางไม้เทวดามาดลบันดาลเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ อ้าว พวกเจ้าก็ไปตกเป็นทาสมันนั่นแหละ อู้ ถ้าสิเว้าเรื่องความน่าสงสารเนาะ พวกผีบ่มีญาติ หรือเขาบ่อุทิศตรงให้เป็นจังซี่ หลายเด้ พวกจิตวิญญาณทั้งหลายมาขอรับส่วนบุญ แล่นแสวงหาหม่องมันมีเด้ เพราะว่ามันวัดกันด้วยแสงเด้ โลกทิพย์มันน่ะ จักบ่นี่ แสงสว่างออกไป ห้วย เฮาโยชน์หนึ่งอยู่เด้ล่ะ 16 กิโลพุ้นเด้ เขาก็เห็นไกลๆ เขาก็มุ่งมาเด้บัดนี้ ก็เฮ็ดจั่งใดบ่มีญาติ ใช่บ่ล่ะ จะต้องมาแบบนี้ก็ บัดนี้ หลายๆ พวกก็มานำญาติพวกนี้ ญาติหมู่พระภิกษุพวกนี้เด้บัดนี้ ของเฮาก็พอมีพระแน่แล้วล่ะ พระขี้เหี้ยนก็มี พระขี้ทูดก็มี พระขี้กากก็มี